Hello, good morning, temeim tanur tajungtem, nenok ajak temang anema junga alitsü ta amanger. Christian Education Ministry Director-i anir onok tesayurtemi nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem maneni apener. Tanü ya Sunday school tatidang züluba anogo lir. Nenok ajaki sarasadema tajungtiba nung zünga exam ya agütsütsü renema lir ta onoki amanger. I wish you all the very best. Tanüba ni asenok den Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü, Tsüngrem o ajanga asenok temoatsü aser tajangzük angutsü asoshi ni asenok den sarasademdi. Kümtetdakba Kibur Yisu, nai onok ajak nem iba tebur tajung temeshi anogo moatsü nung ne tenüng asanger, ne o shisadanga lemsatepa aser angazüktsü asoshi nai onok ajak nem anema aliba temang den külemi iba maongka tajung moatsüba atema maneni ne tenüng sang tetushi tulu agütsür. Mapang tatsüka asoshi ne o angazüktsü merangdang yimlipima nai onok nem tangazükba aser tejangraba tanela temeshi agi sengjang aser tanurtem tatidang tanü koba zülutsüba lir, parnoki tajungtiba nung züluteter takok ngutettsü yimlipima item tanurtem taküm shia nai yariang aser parnok nem ochi mulung sütsü agi sengjang. Tang nungi tenzüka anüng aliba mapang aser ozü takümtem ajak ne kün bendang yuja onoki mepishia sarasademer, sentsü wangshi ne meyongsang. Ni Tsüngrem o züngdi. Kolosia tapu 3, tukong 23 aser 24. Kibuba nungi semang tajangzük angutsü ta meteta, nenoki kechisa inyakdir, aji nisung dang masü, saka Kibuba dang temulung ajak agi inyakang. Kechiyong nenoki Kibuba Khristaji tenzüker. Iba ya Tsüngrem o lir. Ken mapang ka nung adianu asem tenüng agi Tiaba, Akümba aser Moaba liasü. Parnok asem ya yiner sülen pei pei ki yanglutsü asoshi par tsüraburi kasa sen aser ali sadanga agütsü. Anogo asem nü atema parnok asemi pei pei ali nung meranga mapa inyak. Saka anogo pezü nü nungbo kanga dang pelema anyadok. Talisa Tiaba aser Moaba ya kanga dang pelemadok nungji tenai azü mesenadok. Anungji ki tekratiba nung yanglutsü asoshi Tiaba aser Akümbai süngdong yanglu. Tiaba nem tetsü tebui ki tajung yanglutsü asoshi sünutsü peria agütsü yonga pai jara agi ki yanglu. Aser iba jara ki ya anogo 7 nübuba nung renemadok. Yamaji kasa Akümbai pa alitsü ki tebur junga yanglutsü melena pai süng agi ki asü, aser iba süng ki ya hopta ana tsüngda nung yangluzük. Joko Akümba aser Tiaba nem tsüraburi sen peria ki yanglutsüsa agütsüba to aika dang anüngadok. Saka tenai iba sen ya rizünga ayutsü melena tenati achi-ajemba aser menungdakba oset nung ajak indok. Saka Moaba ya nisung balaka liasü. Pa ya Tsüngrem meteter nisung ka liasü. Pai ochishia tsüraburi pa nem sen agütsüba to, tetenzük nungi tatem tashi meranga mapa inyaka pai ki tajung ka yanglu. Iba RCC ki ya yangluzüktsü asoshi pai ita trok agi. Ken anogo meimlaba mapang nung ajungmena aoksa yipru tesashi aontsü tenzük. Iba yipru mopung tesashi jagi kodang Tiaba aser Akümbar kidang onshi, par ki chiriba lao, Akümba aser Tiaba na kanga dang shisabulua atendena chipseta tena taküm kümzüktsü asoshi Moabar kidang oagi chinok. Iba yipru mopung tesashi jagi Moabar kidang aiben onshi yonga taksa maraktsüi meraksa. Iba otsü ajanga asenoki azü mesener taküm aser taküm bendanga mapa inyaker taküm indang angazüker. Tiaba aser Akümbai azü mesenba ya temenen talenba tamajung ka lir ta memeteti liasü. Anungji tena taküm nung, tatem nung, iba azü mesenba temenen talenba mechi nung, lungdong timtem tulu ajuru aser tena sensak tiai ai. Saka Moababo Tsüngrem meteter nisung asünungji, pai tetenzük nungi tatem tashi timtem tekangshi ajakji aremzüka, ochishia pai meranga mapa inyak. Aser tatembang nung pai pa taküm aser rongsen kisüngji masü, saka atianutem Moaba, Tiaba aser Akümba taküm pai kümzüktet. Asenoki iba otsü ajanga kechi angazüker ta sürabang, asenoki Tsüngrem dang teti sarasadema shisatsü aser teyari mishia meranga mapa inyaktsüla. We should always pray to God, seek for His wisdom and help, and work hard. Meranga mapa inyakertemi tatem nungbo teti takok angur. Aser meranga mapa inyaker nisungibo tangara yariteter aser nüburtemi parnok nüburji tetisa akiner. Saka azü mesener nisungibo aiben pei sasa pa meyariteter. Aser taküm jaja yonga aodang timba pa sensakba tia nung alir. Iba otsü ya asenok taküm nung kodang metemdangdir, asenoki angazükbaji, meranga mapa inyaktsüba ya yangji lenmang tatsü mali. There is no shortcut to hard work. Asenoki koba iba lenmang tatsübaji agidir, yangji tatembang anogo nungbo asenoki mapa inyakbatem temulung masür, temulung machir, aser asenoki rasazü aser sasazü tenzüker. Anungji, asenoki meranga mapa inyakdangji, teti tetenzük nung koma tenzüker, yamaji indang indanga tatem tashi inyaka aotsüla. Aser asenoki kodang meranga mapa inyakdir, Tsüngrem nem tashi mishidir, sarasademdir, iba mapang nungji asenok nükjidong tongteter, aser tatem nung teti taküm nung takokji ajangshia arur. Meranga mapa inyaktsüba ya tanurtem asenoki yimya süba süla, kechiba sürabang asenok taküm nung Tsüngremi teti asenok yaritsü renema dang lir. Saka kodang asenoki kanga dang azü mesena saksalema masü, mapa ajak nung temulung magütsü inyaka takümji liyonga odir, takok angutsü lenmangji temeneni aiben nokdangtsü meranger. Aser asenok taküm nung tamakoktsü manung tamakoktsü ajurur, tejashi ajurur, shisabulutsü tenzüker, tezü atanger, aser ajeptsü tenzüker, aser timba mojing tsütsülen milung milungi mesüzüka aotsü tenzüker, aser pa meyong küma toker. Laishiba Abijemtsü tapu 6, tukong 6 nung shia lir, azü mesenertem, nenok meja dangi oang, aser parnok ket nungi angazükang ta shia lir. Meja taküm nungi angazüktsü aika dang lir. Asenoki kodang meja ya reprangdir, parnok ya shiru tila ka dang, saka Tsüngremi parnok nem tashi agüja lir. Parnoki oset taret ajakji bendeter. Aser parnoki tatsük temokongji mebilemi aser tsünglu aruba mapang nung ya parnoki parnok chiyungtsü mangu tashi meranga bushir aser chiyungtsütem bendena ayur. Aser temokong mapang atongdang parnoki tesüpir meranga mapa inyaka chiyungtsü bendenba do aji chir parnok taküm yamaji mesüteter. Tsüngremi ya meja nem tashi tulu agütsüba amai asenok nema sempet balala agüja lir. Item sempetji asenoki amshia meranga mapa inyak nungbo kenübo asenoki bilemba nükjidong aser takokji ngutettsü. Tanurtem, taküma küm teyong lockdown mechi nung asenok kidang timba munga arogo. Küm tatem leni arur, aser Sunday school, secular school indang tatidang nungera joko anasai arogo. Nenoki meranga lesson zünga, nenoki kodang Tsüngrem nem shisatsü mishia, meranga lesson züngdir, yangji teti takok alitsü aser Tsüngremi nenok nem maneni shisatsü agütsütsü. Nenoki kodang azü mesena lidir, aser nenoki lesson azüngba kisüng nungji masü saka tanga mapa nunga meranga mapa inyaktsü melena züba züba tenüng tema tazüzü agidang inyakdir, yangji nenok tarutsü anogo nung nenok takok angutsü lenmangji tilaba tilaba dang küma aor. Anungji Tsüngrem o ya shia lir, "God helps those who help themselves." Asenoki Tsüngrem dak sarasadema na, pa nem teyari mishia, shisatsü mishia sarasadema yonga, kodang asenoki meranga mapa meinyaklir, yangji tamakoktsü dang asenoki ajangshia arutsü. Anungji tanurtem arung, saksalema lidi, Akümba aser Tiaba taküm amai melili, saka Moaba amai shisa tanga asenoki sarasadema tarutsü anogo jenjang yanglutettsü asoshi Tsüngrem nem maneni teyari mishia meranga mapa inyakti ta iba Tsüngrem o tatsüka agi asenok ajak ayongzüker. Tsüngremi asenok taküm maneni moajang.